เจริญพรครับศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ตี้ได้เปิดเครื่องฮับฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจองกั๋นในต๋อนนี้เนาะ ในต๋อนนี้ก็มาฟังรายการสารธรรมยามค่ำ สารธรรมยามค่ำนี่ก็ สำหรับวันเสาร์วันติ๊ดนั้นก็จะเป๋นรายการของอาจ๋ารย์ต้านพระครูอภิวัฒนวิกรม เจ้าอาวาสวัดปากตางเจริญ แต่ว่าต้านอาจ๋ารย์พระครูเปิ้นติดศาสนกิจเนาะ บ่สามารถตี้จะจัดรายการได้ ก็เลยมอบหมายถวายเวลา ต๋นโตแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผมตุ๊ลุงหนั่น ชัยวัฒน์ นาคเสโน วัดพระธาตุดอยน้อย ได้มาตกมาแตน อาจ๋ารย์ เปื้อว่าบ่หื้อง่อมกั๋นเนาะ ฟังกั๋นไป แล้ววันนี้ก็เป๋นวันตี้ 17 วันนี้เนาะ 17 วันนี้ก็ ถ้าว่าไปก็วันปากปี๋ก็แม่น แล้วก็วันปากเดือนก็แม่นเนาะ ต๋ามปกติล้านนาเฮา แล้วก็พ่องก็จูเอาวันตี้ 13 วันสังขารล่องนะ ปกติล้านนาก็ไปต๋ามแบบนึ่งเองแหละเนาะ ศรัทธามันก็แปดกั๋นไปหน่อยนึ่ง ก็แล้วแต่ไผเฉพาะถิ่น บางพ่องเปิ้นก็เอา 13 เป๋นวันสังขารล่อง บางพ่องเปิ้นก็เอา 14 เป๋นวันสังขารล่อง เอ้ยนะ ก็แล้วแต่ อย่างตุ๊ลุงคนนี้ใค่เปิ้นเอาตึงวันเอา นะ เปิ้นมาวัดตึงวันนี่ ก่อนอื่นนั้นก็ต้องขอขอบคุณตางสถานีวิทยุเนาะ แม่ขะจานโมเดิร์นเรดิโอ เวียงป่าเป้า FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์ ของป้อน้อยสุวรรณ คุณแม่อนงค์ พรหมมินทร์เนาะ แผ่ขยายกระจายเสียงไปตังปู้นหลายดอยนะ ก็ฟังกั๋นไป ปี้น้องตังหลายดอยตังเวียงป่าเป้าก็ฟังกั๋นนักกั๋นหลาย แผวตังปู้นน่ะนะ ตังลำปางนะ ตังลำปางก็ฟังกั๋น ก็ฟังกั๋นไป ศรัทธาก็หลากหลายเนาะ แล้วก็วัดห้วยตองสัก ตำบลโข่งเปา อำเภอจอมทอง โดย FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์นะ ก็ฟังกั๋นไป เนาะ แล้วก็ตุ๊ลุงลองเช็คระบบผ่อนะ เช็คระบบผ่อตังอันคลื่นตังวัดฝายหินนะ เดี๋ยวก่อนเนาะ ลองผ่อก่อนเนาะ อ๋อ มาอยู่ ขอบคุณด้วยเนาะ อาจ๋ารย์สมุห์วิศวัฒน์ วรกิจโจ ลิงก์สัญญาณไปตังองคลุงในเมืองโตยเนาะ เออ ก็ฟังกั๋นไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ก็ ทีแรกก็ตุ๊ลุงก็ว่าจะมีคลื่นเดียวนะ คลื่นใด คลื่นตังอันเวียงป่าเป้า เพราะว่าตังคลื่นวัดห้วยตองสักนี่เปิ้นก็อุปกรณ์บางชิ้นนี่เปิ้นเสียไป ช่างจะมาแก้ไขวันตี้ 19 ก็เลยตังโซนใต้นี่บ่ได้ยินเนาะ ทีแรกก็ว่า เออ จะมีสองคลื่น บ่าเดี๋ยวนี้ก็คลื่นตังวัดฝายหินโตยเนาะนะ วัดฝายหินเปิ้นก็ฮับสัญญาณไป ก็ขอขอบคุณเนาะ ตังต้าน ผอ. สถานีวิทยุ วัดฝายหินโตยเนาะ เอามาปะกั๋นวันนี้แล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็มาปะมาปบกั๋นในรายการตกแตนกั๋นไป มีโอกาสแล้วก็มาฟังกั๋นไป บางพ่องเปิ้นก็ไปสระเก๊าดำหัวกั๋นเนาะ ยังมากั๋นเตื้อก็มี นะ โอ้ ต๋ามอดีตโบราณแต่ก่อนนี่ เอาจ้วยกั๋นแต๊เนาะ ไปสระสะหลงส่งน้ำ แล้วก็ไปสระเก๊าดำหัว ไปหาญาติกาวงศา คนเฒ่าคนแก่ต่างบ้านต่างจอง เปิ้นมาสุมากาละวะกั๋นเนี่ยนะเนาะ เดือนจีปีใหม่เนี่ย ประเพณีอันดีงามของเฮาเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็เป๋นอันว่า เฮาใค่ก้านไปตังอันปี้น้องใต้เนาะ โอ้ ปี้น้องใต้นี่คือเปิ้นมากั๋นเป๋นหมู่เป๋นจุ่มเฮา ส่ำเตื้อก็อันเอารถเครื่องมา มีแผวซาเล้ง เปิ้นมาเป๋นหมู่เป๋นจุ่มน่ะ ขึ้นห้วยลงดอยมา แผวดอยน้อย เปิ้นมาสุมากาละวะ มาตานขันข้าวขันน้ำกั๋น นะ ก็อันนี้เปิ้นมาทำบุญกั๋น โฮมกิ๋นโฮมตานกั๋นไปเนาะ อ้าว ศรัทธาญาติโยม ในวันนี้เมื่อมาปะกั๋นแล้วนะ ตุ๊ลุงก็จะน้อมนำเอาอันนี้มาว่าหื้อกำกั๋นเนาะ เอาอันนี้มาว่าแถมกำนึ่งก่อน ศรัทธา เปิ้นว่าวัวหาย แล้วก็มาล้อมคอก ปลาสชาดก นี่เปิ้นว่านะ ปลาสชาดก ปิ๋นนิทานชาดกเนอะ ศรัทธาญาติโยมนะ ปิ๋นคติเตือนอกเตือนใจ๋ เปิ้นว่าภัยมาแล้วอย่านิ่งดูดายนะ แล้ววัวหายแล้วมาคิดล้อมคอกเนี่ย มันแตน แตนก๋านเนาะ ณ เชตวันมหาวิหารเนี่ย พระพุทธเจ้าของเฮาได้ตรัสชาดก แก่ภิกษุตี้ก่ำลังข่มกิเลสรูปหนึ่งนะ เปื้อสอนหื้อหันว่ากิเลสนั้นเป๋นสิ่งตี้น่าเกลียด น่ากั๋วตี้สุดเนี่ย ก็มีใจ๋ความว่า ในอดีตพระตถาคตของเฮานี่ เสวยพระชาติเป๋นหงส์ทองนี่ พระพุทธเจ้าของเฮานี่เป๋นมาหมดอะ เป๋นพญากวางทอง เป๋นอันสุนัขป่า จิ้งจอกทองนี่นะ เป๋นพญากา พญาหงส์ พญาแฮง เปิ้นเป๋นมาหมดอะนะ พระพุทธเจ้าเปิ้นเสวยพระชาติเป๋น สัตว์นั้นสัตว์ตะลิสาน เป๋นหมด ศรัทธาต๋ามในธรรมเปิ้นว่านะ แต่อันนี้เปิ้นก็เสวยพระชาติเป๋นหงส์ทอง หงส์ก็คือหงส์ หงส์ก็คือหงส์อะเนาะ อาศัยอยู่ตี้ในเขาคิชกูฏนะ ครั้งหนึ่งเนี่ย หาข้าวสาลีกิ๋น เป๋นอาหาร ก็ในป่า ยังในป่าหิมพานต์เนี่ย ออกไปหาอาหารกิ๋นข้าวสาลีในป่าหิมพานต์อยู่อั้นตึงวันตึงวัน จุ๊บว่าคุ้นเคยกับเทวดาตี้สิงสถิตอยู่ต้นไม้ใหญ่บริเวณนั้นนะ แต่เวลาผ่านไป บ่นานสักเต้าใดเนี่ย ก็ได้มีกา กากับหงส์นี่มันคนละต่างชั้นวรรณะกั๋น กากับหงส์ มีกาตั๋วหนึ่งนะ กาตั๋วนี้ก็มาจับเก๊าไม้ใหญ่ไม้โหลง แล้วก็มาถ่ายมูลเนาะ ถ่ายมูลออกไปทิ้งไป ปรากฏว่า พญาหงส์เนี่ย เปิ้นแวะมาพักตี้ต้นไม้ใหญ่ หันต้นนิโคธนะ คือกาเนี่ยมันกิ๋นเนาะ กาเนี่ยมันกิ๋นไม้ไฮ ไม้นิโคธก็คือไม้ไฮ ไม้ไฮนี่ก็มันถูกกิ๋นมาแล้วก็กามันมาถ่าย มันก็เกิดงอกออกมาเนาะ มันก็เกิดงอกออกมา พญาหงส์ก็แวะมาหัน โอ้ มันได้ความแล้วเนาะ ไม้นิโคธจากพื้นดินนี่มันจะใหญ่ขึ้นมานะ ก็กล่าวกับเทวดาว่า ต้านจงทำลายต้นไม้นิโคธนั้นเสียเนาะ คันมันเติบใหญ่มานะ ต้านจะลำบากเนาะ นี่เปิ้นว่ากาฝากนะ ไม้กาฝากนั่นนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ใหญ่เข้า ใหญ่เข้า มันเบียดเก๊าอันนั้นเนี่ย จ๋นต๋ายนะ เติบใหญ่มาแล้วเนี่ย เพราะหากว่าต้านปล่อยทิ้งไว้ ต้นไม้ตี้บริเวณ ตี้เป๋นวิมานของต้านเนี่ย จะถูกต้นนิโคธนี่นะ จะทำหื้อพินาศได้ นี่ พญาหงส์ทองเนี่ยเปิ้นมาเตือนเนาะ เตือนลูกค้าเทวดา หื้อทำลายอันกาไม้ไฮนั้นเสียเอกอะ แต่เทวดาเนี่ยบ่สนใจ๋ว่ะนะ กำกล่าวของพญาหงส์ทองแต่อย่างใดนะ แต่ว่าเพราะหันว่าต้นไม้นิโคธต้นเล็กๆเนี่ย มันบ่มีพิษสงหยังเอกอะเนาะ เมื่อหันว่าเทวดาบ่เจื้อนะ บ่เจื้อกำของพญาหงส์ทอง กำเตือนของพญาหงส์ทองแล้ว ก็บ่ได้กลับมาตี้นั่นอีกเลย และก็เปิ้นบอกว่าเวลาอีกไม่นาน ต้นไม้นิโคธ หรือว่าต้นไม้ไฮนั้นเติบใหญ่ขึ้นมา ก็มาปกคลุมต้นไม้ ตี้เทวดาสิงสถิตนั้นหมด ต้นไม้เดิมนั้นก็เลยต๋ายไป นี่ เนี่ย เปิ้นว่าเผลอฮู้คิงน้ำปิงปอแห้ง เผลอฮู้นะ เมื่อว่าบ่ได้ เพราะว่ามันได้รับแสงอาทิตย์แสงหยังสักอย่างเนาะ ก็เลยเฉาต๋าย ยืนต๋ายต้น เปิ้นว่ายืนต้นต๋ายในที่สุด เอี้ยนะศรัทธาเนาะ เรื่องนี้ก็จบลงไปนะ ในกาลต่อมาพญาหงส์ทองคือองค์พระตถาคตนั่นเองนี่เนาะ แล้วก็ข้อคิดเปิ้นว่าป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ ป้องกัน เปิ้นว่าป้องกันไว้ ดีกว่าแก้เนี่ย นี่ผ่านฐานตี้ว่าบ่เจื้อฟัง เปิ้นมาเตือนแล้วนะ ถ้าว่ามันอันใดบ่ดีบ่ดี เปิ้นมาเตือน ถือว่าเปิ้นจี้ขุมทรัพย์ บางพองนี่ก็บ่เจื้อฟังเนาะ บ่เจื้อฟังว่า เออ แต่เป๋นความจริงก็แฮ่อะนะ เผลอฮู้คิงแล้ว เออ มีแล้วเนาะ สำหรับนิทานนี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เฮาฟังไปฟังไป มันก็เหมือนกับน้ำธรรมคำสอน ก็คือการกรองออกจาก ในน้ำธรรมคำสอนของเฮา พระพุทธเจ้าของเฮาเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เหมือนกับเฮาไปฟัง ฟังอะหยัง ไปผ่ออีเกเนาะ ลิเกนี่นะ เต่าน้อยอองคำก้า หมาขุนคำก้า หมาเก่าหางก้าเนี่ย เปิ้นตึงมีดู เปิ้นหลิ้นนิยาย เปิ้นหลิ้นละครซอ เนาะ หลิ้นละครซอพองก้า นี่ ก่อนนี่เฮานี่ติดเนาะ ติดซอตี้เปิ้นมีปิ้นตอน ปิ้นตอน สันตะคาปูจีก้า กันดามาฟังตังอีเกนี่เปิ้นก็หลิ้นไป เออ ก็มันก็ปิ้นในธรรมเหมือนกันหมดเนาะ ศรัทธานะ ตอนนี้ไปก็เอานี่มาว่าตำก้ำเนาะ ลูก ห้าประการ ลูกห้าประเภทนี่บ่ดีแต๊บ่ดีว่าเนาะ ศรัทธาเนาะ ลูกห้าประเภทนี่มันปิ้นหยังพอง เปิ้นว่า ข้อหนึ่ง ลูก ข้อที่สอง ลาก ข้อที่สาม แลก ข้อที่สี่ ลอก ข้อที่ห้า เลิก ลูก ลาก แลก เลิก ลูก ลาก แลก ลอก เลิก สี่ ห้า ลอก นะ ห้าลูกนี่นะ มันปิ้นห้าลอกปิ้นจะใด ลองฟังก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นว่าลูกเนี่ย ข้อที่หนึ่งนะ ปิ้นลูกตี้ดี นี่ดีเนาะ ปิ้นลูกตี้ดี เจอฟัง ตั้งอยู่ในโอวาทคำสั่ง สอนของป้อของแม่ นี่ อันนี้ปิ้นลูกดีๆ นะ ลูกแก้วลูกขวัญเด้อ เจอฟังน้ำธรรม เจอฟังถ้อยกำป้อแม่ เปิ้นว่าอยู่ อยู่ เปิ้นว่าไป ไป นะ ตี้หั้นนี่ไป ไปเนาะ มันก็ฟังเจอป้อเจอแม่นี่นะ อันนี้ลูกดีๆ เนาะ ลูกแก้วลูกขวัญ ลูกเทวดาตี้ดีแต๊ๆ นะ ลูกที่สองละ ลูกที่สองเปิ้นว่า ลากนะ ลาก ปิ้นลูกเกเรว่าเปิ้นว่านะ ลากป้อลากแม่ขึ้นโรงขึ้นศาล ก็ว่ามันไปฮ้ายไปตี๋ไปก้ามหยังก้า ไปฉกชิงวิ่งราว ไปจี้ไปขโมยเปิ้น ก็ทำหื้อป้อแม่ลำบาก ลากป้อลากแม่ขึ้นโรงขึ้นศาล ไป ตัดสินความบุญโรงบุญศาลหมดเนี่ยนะ ศรัทธาเนาะ นี่บ่ค่อยดีเนาะ ลูกอันนี้ลากนะ ลากป้อลากแม่ขึ้นเต๊อะโฮงพักก้าเนี่ย ไปบุบโหตี๋กั๋น เปิ้นฮ้องขึ้นโฮงพัก ไปปรับไปไหมบ่หนู ถ้าว่าขึ้น เอาป้อขึ้นโรงขึ้นศาลนี่ก็สู้คดีความกั๋นโน่นเนาะ ไปฟ้องไปร้องกั๋นก้าเนี่ย เปิ้นเรียกค่าเสียหายกั๋นนี่นะ ข้อตี้สามหลวง ข้อตี้สามเปิ้นว่าแลกว่ะนะ มันจะแลกหมัดกั๋นนะ แลกหมายความว่า ลูกตี้ชอบเอาของใจ๊ตี้บ่ดีเนี่ยนะ เอาไปแลกเปลี่ยนของป้อของแม่ตี้ดี เอาจากป้อจากแม่มาเนี่ย ปิ้นอย่างอั้นไปนะ มวยนี่มันฟันนี่มันว่า มัน สู้ไม่นะ ไปแลกเอาของป้อมาให้อ่ะ เนี่ย หยังก็ไปแลก อันนี้ไปแลกเอาของดีของป้อของแม่ของครอบครัวเก่านะ เอามาหื้อหมด อันนี้ก็บ่ค่อยดีเนาะ นะ ข้อตี้สามปิ้นแลกนะ ข้อตี้สี่ปิ้นลอกเนี่ย ลอกนี่จะลอกข้ามนะ เปิ้นว่าปิ้นลูกตี้ปอกลอก เอาทรัพย์สมบัติของป้อของแม่ไปจูนหมดจูนสิ้น โอ้ นั่น เวลาป้อแม่ อันนี้ว่าปิ้นประจ๋ำเนาะ ว่าตำก้ำก็ได้นะ มันจะได้จื้อว่า เปิ้นว่าป้อแม่เนี่ยย่ำต๋ายกิ๋นขว้างโบะขว้างบะ ป้อแม่ต๋ายละอันใดก็ปิ้นของเปิ้นหมด ปิ้นหอยน้อยจา ขายกิ๋น ขายกิ๋นไปหมด คนตี้เปิ้นจองจะซื้อเปิ้นเกียมสตางค์ไว้เหรอ ขอป้อขอแม่มันต๋ายเต๊อะมึงเอ้ย มันตึงปิ้นของกูหมดอ่ะ ไอ้น่ะ เปิ้นเกียมไว้แล้วนะ ไฮ่นาป่าต้างมันติดกั๋นก้านี่ กั๋นป้อแม่มีแล้วบ่นะ บางพองก็แจ้งหื้อป้อมันต๋ายโวยโวย แจ้งหื้อแม่มันต๋ายโวยโวย กั๋นป้อแม่มันต๋ายโวยโวย มันจะได้ปิ้นดีโวยโวย มันจะได้ขายไฮ่ขายนาโวยโวยเนี่ยนะ อันนี้ปิ้นลูกตี้บ่ดีนะ ศรัทธา ก็ว่าป้อแม่ลุ่มหายต๋ายจากเนี่ย ก็ปิ้นหอยน้อยจาเนาะ ก็อันใดก็ขายกิ๋น ขายกิ๋น นี่ปิ้นลูกตี้ว่าบ่สืบมรดกตกทอดของป้อของแม่ ขายไปหมด ลูกเต้าเกิดมาแจ้งตั๋วเก่าแล้ว แจ้งป้อ วันไหนก็นั่นตี้นะ หังอีป้อหลวงข้า อีแม่หลวงข้า เสือเฒ่ามาขายหมด แล้วว่าอี้นะ มันจะแจ้งโหเนาะ เนาะ ฉะนั้นก็ฮักษาไว้ก่าเนาะ ของมรดกตกทอดป้อแม่ โอ้โต ก่อนเนี่ยมันจะหาตี้เปิ้นบุกเปิ้นเบิกนะ ไฮ่นาป่าต้างเปิ้นบุก ขุดเหมืองแตนน่ะ ไผได้ขุดพอง เดี๋ยวมาเถียงเขามันแป้นะบ่ เปิ้นขุดเหมืองก่อนนี่ เอาจอบ เอาขอบุกเนี่ย ไปจ้วยกั๋นขุดโดดลองเหมืองน่ะ เดี๋ยวนี้คนเดียวก็ได้ก็ไอ้ปอ อยู่หื้อ ก็มันใจ๊แมคโครอ่ะ เนี่ย มันใจ๊แมคโครไอ้เนาะ ข้อตี้ห้าสุดท้ายลุงเนอะ เลิกว่า เลิก ลูกตี้ประกาศตนเลิกจากการเป๋นปอเป๋นลูกกัน เป๋นปอเป๋นแม่เป๋นลูกกัน ต่อกัน เลิก เลิก เออเนาะ ต่อมาเป๋นปอเป๋นแม่เป๋นลูกกันแล้วเนี่ย เลิกว่ะ เลิก มาอัน บ่าเผาผีกันแล้วนะ โต อี้ก็บ่ดีเนอะ โต ซ้ำบ่ดีแล้ว โปรดพระเจ้าคิน เฮาญาติศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ปอแม่นี่เป๋นปอเป๋นแม่ เตว่าเป๋นเตวบุตรเตวดา ของเฮาเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นจะไปลืมเนอะ คุณปอคุณแม่เนาะ มีโอกาสแล้วก็ไป เปิ้นต๋าย ก็เลี้ยงโดยก๋ายนะ ก็หมายความว่าไปยื้อไปใจ๊ หมั่นไปยื้อไปใจ๊หาเปิ้นนะ ถ้าว่าเปิ้นต๋ายไปแล้วก็เลี้ยงโดยวิญญาณ ก็คือหมายความว่าไปตานขันข้าว หาปอหาแม่ หื้อเปิ้นได้กินได้บริโภคเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ ต๋อนนี้ไปนี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็เอาธรรมมาเปิดนำก้ำนะลุงเนอะ ตุ๊ลุงจะเปิดธรรมสักก้ำนะ ตังพี่น้อง ตังพี่นี่หาได้ฟังแล้ว นะ ตังใดตุ๊ลุง ตังองค์ขลุงในเมืองฟังแล้ว ฟังเฮาบ่ได้ ฟังเจ้านี่นะ ฟังโอตตัปไพยนำก้ำนะลุงเนอะ รถมาจอดหน้านี่ก็เดียวกันเนอะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นมาจอดรถหน้านี่ก็เดียวเนอะ หลวงพ่อเขาก็สวดมนต์อยู่ เดี๋ยวฟังธรรมก่อนนะลุงเนอะ โอตตัปไพย โอตตัปไพย พี่น้ององค์ขลุงในเมืองได้ฟังแล้ว ฟังซ้ำแฮมก็ได้เนอะ เดี๋ยวตุ๊ลุงไปปะญาติโยมก่อนเนอะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โมกโข กัลยาณิยา สาธุติ นี่ อันนี้เป๋นบาลีเปิ้นนะ เก๊าธรรมเนาะ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จักได้แสดงธรรมเต สนา อันเป๋นโอวาทา หรือว่าโอวาทกำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปื้อประดับสติปัญญาบรรดาสาธุชนทุกเพศทุกวัยเนอะ เปิ้นบอกว่าจุ่งสำรวมก๋ายวาจ๋าใจ๋ น้อมรับสดับรับฟังดังต่อไป วันนี้ก็จะยกเอาหัวข้อเรื่องปากเนี่ย ปออ้าปากก็ปาก เพลงสังข์ทองเปิ้นฮ้อง แสนลำบากเหลือทน ก็เพราะว่าปากนี่เป๋นอวัยวะสำคัญของมนุษย์คนเฮาเนอะโยมเนอะ นะ ทุกเพศทุกวัย ตึงญิงตึงจาย ตึงคนเฒ่าตึงคนแก่ จนมีอาก๋านยกย่องปากว่าปากเป๋นเอก เลขเป๋นโท หนังสือเป๋นตรี นี่ คนเฮาจะสบายหรือว่าตกต่ำ ตกต่ำลำบาก ยากเข็ญ ร่มเย็น เดือดร้อน สารพัดนะ ส่วนมากก็จะมาจากปากทั้งนั้น ปากพาซวย ปากพารวยอยู่ตี้ปากนะ เรื่องเล็กหื้อเป๋นเรื่องใหญ่ก็ได้นะ นะ เรื่องใหญ่หื้อเป๋นเรื่องเล็กก็ได้นะ เรื่องใหญ่หื้อเป๋นเรื่องเล็กก็อู้กั๋นบ่จบบ่สิ้น ศรัทธา แม้แต่ แม้ตี้สุดบ้านเมืองทั่วโลกนี่ระส่ำระสาย เกิดสงครามกั๋น เพราะยูเครนกั๋นเนี่ยเนาะ ก็เรื่องปากทั้งนั้นน่ะ ยุ่งเหยิง แล้วก็เปิ้นว่าอาฆาตพยาบาทมากหลาย ขาดสันติสุขเด้อ เรื่องปากนี่นะ ก๋านปากไปตางบ่ดีนะ ขาดสันติสุข มูลเหตุก็มาจากปากทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนี่ญาติโยมตังหลาย เรื่องของปากนี่จึงเป๋นเรื่องตี้น่าสนใจ๋เป๋นพิเศษ นะ เพราะว่าปากนั่นนะ สำคัญฉะไหน ภาษาบาลีเปิ้นเรียกว่ามุข มุขะ มุข แปลว่า หัวหน้า เป๋นประมุขเนี่ย เป๋นใหญ่นั่นแหละ คือเป๋นใหญ่กว่าร่างกายตังหลายนะ ปากเป๋นอวัยวะตี้น้อยมาก บรรดามีอยู่ ในร่างกายเนี่ย ปากนี่มันน้อยนะ บรรดามีอยู่ในร่างกาย แล้วก็ธรรมชาติเปิ้นหื้อมาเป๋นกู้หมดอะนะ หูก็มีกู้ เนี่ย ต๋าก็มีกู้ ฮูดังก็มีสองฮู มีกู้อ่ะ แต่ว่าปากนี่จึงเป๋น มี มีอันเดียว มีฤทธิ์มากเลย เพราะว่ามีฤทธิ์ มีทั้งกุณอนันต์ แล้วก็มีทั้งโตดมหันต์นะ เพราะว่าหน้าที่ของปากมีสองอย่างโล มีหยังพ่อง หน้าที่ของปากมีสองอย่าง คือ หนึ่ง กิ๋น สอง อู้ หรือว่าพูด แต่ละหน้าที่นี่ก็สำคัญบ่น้อยเนอะ เรื่องกิ๋นเป๋นเรื่องใหญ่นี่ หน้าที่ของก๋านกิ๋นนี่ เรื่องกิ๋นเป๋นเรื่องใหญ่ ในชีวิตประจำวันของคนเฮานี่ ตลอดเถิงสรรพสัตว์ตี้เกิดมาจากต๊อง แล้วก็กิ๋น นี่ กิ๋น เฮาต้องกิ๋น บ่กิ๋นก็ต๋าย ศรัทธาเนาะ จึงมีกำกล่าวต๋ามข้อเท็จจริงว่า เรื่องกิ๋นนั้นเป๋นเรื่องใหญ่ เรื่องต๋ายนี่เป๋นเรื่องก๋าง นี่ เรื่องต๋ารางเป๋นเรื่องเล็ก เขาอู้กั๋นว่านะ เพราะว่าสังขารร่างก๋ายของคนเฮานั้น มันบ่ใจ้วัตถุสำเร็จรูปตี้สร้างขึ้น จ๋ำต้องบำรุงร่างก๋าย บำรุงฮักษามันเนอะ ศรัทธาเอ๋ย สังขารเนี่ยเฮาต้องฮักษามันนะ ประคับประคองมัน กันมันใค่อยากกิ๋นข้าวก็หื้อมันข้าวมันกิ๋นเอง หื้อข้าวมันกิ๋นเอง มันเจ็บป่วยเมื่อยไข้ก็กิ๋นยาเองอะนะ บำรุงฮักษาสังขารไว้ สังขารจะอยู่ได้ก็เพราะธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ นี่ ประกอบกั๋นมาเป๋นสังขาร หล่อเลี้ยงปรนเปรอมันเข้าไปจ๋นกว่าจะต๋ายบ่เนาะเนอะ ศรัทธาเนอะ นะ ไปโขด ไปเกลียดมัน โอ้ย เฒ่าแก่แหล่หมอนแล้ว 80 90 100 ปี๋ ลุกเหินเดินไปไหนมาบ่ได้ก็จ่มกับความแก่ จงภูมิใจ๋ตี้ได้แก่ บางคนเปิ้นบ่ได้แก่สักกำ ทั้งสัตว์และคนนี่ ศรัทธา กิ๋นก็บ่เหมือนกั๋นนะ นะ กิ๋นก็บ่เหมือนกั๋น เมื่อความหิวเกิดขึ้น ต่างแต่อาหารมันบ่เหมือนกั๋นเต้าอั้นเนอะ ศรัทธา สัตว์บางชนิดนี่นะ กิ๋นสดๆ เลย บ่มีหุง บ่มีตุ้มหยังสักอย่าง มันขั่วเอาดิบๆ นั่นน่ะนะ เช่น งัวควายมันกิ๋นผักกิ๋นหญ้า นะ กิ๋นไปต๋ามธรรมชาติ บ่มีระเบียบวินัย บ่มีพิธีรีตองหยัง บางคราวก็ลู่กั๋นกิ๋น แย่งกั๋นกิ๋นนะ มันผิดกับมนุษย์คนเฮา มีระเบียบเรียบร้อย บ่แย่งกั๋นกิ๋น เพราะว่ามีสติปัญญาคนเฮานี่นะ มีคุณธรรม ฮู้จักอาย อาหารต้องปรุง ต้องหุง ตุ้มกับไฟ บางพ่องก็ มันก็มีรสชาติ หื้อมีรสชาติ มีกลิ่น กลิ่นหอม เนี่ย สัตว์และคนเนี่ยก็ต่างกั๋นอย่างอี้เนอะ ศรัทธาเนอะ นะ แต่คนเฮานี่ บางคนบางพวกนี่นะ ศรัทธา ก็หันแก่กิ๋นจ๋นเกินไปเนาะ หันแก่ปากแก่ต๊องจ๋นเกินไป ถ้าจะจ้วยเหลือคนอื่นนี่นะเนาะ เปิ้นจะปกหอเยียะเฮือนนี่เนาะ กิจก๋านงานใดๆ ก็ต๋าม ในหมู่ในคณะนี่นะ เปิ้นบ้านใก้ชิดติดต่อติดเคียงกั๋นนี่นะ โอ้ เปิ้นจะขอความร่วมมือ ขอแฮง ขอแฮงจ้วยกั๋นไปปกเฮือน ปกเสาเฮือนกั๋นบ่า ก็จะต้องทักท้วงมา เอาหยังมาเลี้ยงเปิ้น เนี่ย เอาหยังมาเลี้ยงปันกั๋นกิ๋นก่อน เป๋นอย่างก๋านยังบ่ได้เฮ็ดนะ เรียกร้องข้าวป๋าอาหาร แกงหยวกเด้อ จอผักปังเด้อ ต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน ทั้งๆ ตี้ก๋านยังบ่ได้งานเลยเนี่ย หนังยังบ่ทันสายเลย ยังบ่ได้ทำงานเลย เรียกร้องเถิงเวลากิ๋นแล้ว นี่ ยังบ่เถิงเวลาก็บางคนก็ใจ๋บาปหยาบช้า ไปจี้ไปปล้นเปิ้นก็มี ศรัทธา ไปซอไปโกงเปิ้นก้านี่ ยอมลดศักดิ์ศรีของตนนะ เปิ้นว่ายอมลดศักดิ์ศรีของตน ก็บ่ต่างกับสัตว์เต้าใดนักว่านะ ความจริงมนุษย์คนเฮานี่เกิดมาสร้างสรรค์เนอะ ทำคุณประโยชน์ บ่ใจ้อยู่เปื้อกิ๋น กิ๋นเปื้ออยู่นั่นเองนะ เปื้อว่าอยู่เปื้อทำประโยชน์ ประโยชน์ส่วนตนและก็ส่วนรวม ตลอดเถิงประเทศชาติตวยนะ ศรัทธาเนอะ เป๋นอุดมชีวิตอันประเสริฐสำหรับผู้ที่มีคุณธรรมนะ ย่อมบ่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ทำมาหากิ๋น ทำมาเลี้ยงชีพโดยสุจริต บ่ผิดศีล บ่ผิดธรรม ทำมาหากิ๋นโดยสติปัญญานะ บ่ต้มตุนหลอกลวงไผ เรียกว่าสัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีพ อาชีพชอบ ปัจจัยสำคัญคืออาหารสำหรับชีวิตและสัตว์นี่ อาหารน่ะ ดังกล่าวแล้ว ดังบาลีเปิ้นกล่าวรับรองไว้ว่า สัพเพสัตตา อาหารัตถิกา นี่ สัตว์ทั้งหลายล้วนมีชีวิตเนื่องด้วยอาหาร นี่ ถ้าหากว่า แต่ถ้าคนเฮาเนี่ยนะ ทำมาหากิน บ่นึกถึงศีลธรรมในด้านจิตใจ หันแต่ปากแต่ท้องอย่างเดียว ยอมลดศักดิ์ศรี หื้อเขาประณามหยามเหยียดนะ ก็จะหมดค่า ความเป็นคนลงไปเนาะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนพุทธบริษัท เกี่ยวกับการกินว่า นาคาสะเหตุปิ กัลยะปาปัง นี่ก็แปลว่า บ่ควรทำบาป เพราะหันแต่กินล้ำไปดังนี้ เปิ้นก็ว่ายิ่งสมัยบ่าเดี่ยว สมัยปัจจุบันนี่นะหลวงเอ้ย บ้านเมืองของเฮาเนี่ยเจริญ มันมีความเจริญ มีร้านค้า ร้านขายอาหาร ภัตตาคารใหญ่โต โอ่อ่าหรูหรานะ ล่อตาล่อใจ นะ อันนี้อยู่ล้อของโลกนะ เฮาเหมือนแมงเมาอ่ะ ไปตอมไฟอ่ะเนาะ ผ่อไปตางใดก็มีแต่ร้านอาหารก้านี่ ผู้คนล้นหลามนะ มีตึงกินตึงดื่มครบวงจร สุรานารีมีพร้อมโยมเอ๋ย ตึงกลางวันตึงกลางคืน ยันเจ๊า ยันลุงนะ แปลว่ายันถึงค่ำ ยันถึงรุ่งเช้า กฎเกณฑ์ธรรมชาติของเฮาเนี่ย เพราะว่ามีสามเวลานะดู คาบงาย คาบตอน คาบแลงก็แล้วอะนะ แล้วอันนี้เฮาฝืนธรรมชาติ กินจุกกินจิกเนี่ย บ่เลือกกาละเวลา ควรบังคับ หักห้ามใจไว้พ่องเนอะ ประมาณในการกิน เรียกว่า โภชเน มัตตัญญุตา รู้จักประมาณทานอาหารได้พอสมควร ไม่มากไม่น้อย กำโบราณเปิ้นบอกไว้ว่า กินข้าวหื้อไว้ต่าน้ำ นี่ กินข้าวหื้อไว้ต่าน้ำ ก็คือว่ากินก็ไว้ต่าน้ำไว้หน่อยนึงอ่ะ เปิ้นว่า ตันผู้เกยเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบปากไว้ว่า เหมือนฮูเหว โอ้โธ่ เหมือนฮูเหว ฮูถ้ำลึกนะ เอาสังไปใส่สารพัดทิ้งลงเหว ตึงวัน ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี บ่มีวันติ่ม ฮู้แต่กันเนาะ อุ้ย ปากน้อยๆ นี่ โอ้ เนาะ เปิ้นว่าคือก็จ่อหว่อฮูวาย กินแต่หือก็ตึมตึมเต้า มันตึงตึกต้องกัน เปิ้นว่านะ กินดีแล้วลิ้น ลิ้นนี่เซ็งไปมันได้เนี่ย พองว่าเอาปอบใจอะ ซื้ออัน ซื้อของกินมาเนี่ย มันตึงตึกต้อง อิ่มต้องตัวอ่ะ ลิ้นมันได้สักอย่าง เสียไปหมด เนาะ ปากก็เหมือนหม้อไฟ เปิ้นว่านะ หม้อไฟ เพราะว่าสามารถบดเคี้ยวสิ่งของต่างๆ หื้อแตกละเอียดย่อย บ่เหลือหลอ นะ ย่อยไปหมดนะ กินของเสพติดนี่ก็ระวังเนอะ กินของเสพติดเช่น ไออื้อเนี่ย สุรา กัญชา เฮโรอีน นี่ เรียกว่าอบายมุขเนาะ ปากทางแห่งความชิบหาย ปากเฮาของเฮาเนี่ย ปากคนเฮาก็บางครั้งก็เป็นนายของจิตใจนะ บังคับหื้ออู้ หื้อกระทำ นำมาซึ่งความเดือดร้อนก็มีนะ แล้วก็หายนะตวยมา ต้องมีสติระมัดระวังปาก หรือว่าวาตภัยเนี่ย ปากนี่ คันเฮาอู้ไปหยังไปแล้วน่ะ เฮาอู้ความลับหยังไปแล้วนะ อู้คนนั้นฟัง เอาแล้ว มันเป็นนายเฮาแล้วนะ คันเฮาอู้ไปเตอเนี่ย เฮาเป็นนายมันอยู่ คันเฮาอู้ไปแล้วนะ เล่าขวัญคนนั้นคนนี้หื้อคนนั้นฟัง มึงตักเถิดเนอะ ไปบอกของไผเนอะ อันนี้มันเป็นนายเฮาแล้วเนาะ เป็นวาตภัยนะ เหมือนกับพายุมรสุมเนอะ นะ กำอู้กำจาของคนเฮาน่ะ ลุมปากแผ่วเบาทำลายทั้งหมด แม้แต่เกิดสงครามก็ได้นะ ตึกรามบ้านช่องพังทะเลระนาด ก็เพราะลุมปากของคนเฮาน่ะ สารพัดนะ มันกระหน่ำ เรียกว่ากระหน่ำตี ตึกรามบ้านเฮือนนี่ ขนาดลุมแผ่วเบาเนี่ยนะ ลุมมรสุมยามเตามันนะ นะ หื้อถล่มพังทลาย หื้อเสียหายก็ได้ หื้อเย็นก็ได้ หื้อฮ้อนก็ได้ กับลุมปากของคนเฮาเนี่ย หื้อเป็น คนดีก็ได้ หรือหื้อเป็นคนเสียก็ได้ นี่ ลุมปากมีฤทธิ์อิทธิพลมากมาย มีผลหื้อแก่ผู้อื่น ผู้อู้นะ มีผลให้แก่ผู้อู้ หรือว่าพูด แล้วก็ผู้ฟังด้วยนะ แน่ หื้อเคลิบเคลิ้ม หลงใหลใฝ่ฝันผูกพันซึ่งกันและกัน เหมือนชายหนุ่มหญิงสาว นี่ พร่ำพรอดด้วยกำ ด้วยสำเนียงอันหยดย้อยเหมือนน้ำอ้อยน้ำตาล นี่ กำก่อนนี่อั้นแต่กันเนาะ กำก่อนนี่ปะโต้ น้ำอ้อยน้ำตาล มีว่า ถ้าว่าน้ำหวาน น้ำตุ่มผักขี้เหล็กก็ว่าหวานอยู่อะ นี่ อยู่ไปอยู่มาใจบ่เจยบาน น้ำตาลก็ว่าสุม ดังคำกลอนสุนทรภู่เปิ้นเรียกว่า อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ปากฮูน้อยๆ เนี่ยนะศรัทธา เบ่งออกมานี่ปุตตปัดแผวเบ้าบ่ได้นะ สามารถหื้อคนฮักกันก็ได้ ยามเหยียดเกลียดชังกันก็ได้ ดีใจเสียใจก็ได้ นี่ ถึงบ่ยอมผ่อหน้าผ่อตากัน บ่กินบ่ตาน บ่เผาศพกันก็มี นี่ ปลอบประโลมใจหื้อมีกำลังใจตี้ผิดหวังท้อแท้ หื้อมีความหวังขึ้นมา มีกำลังใจขึ้นมา ได้ทั้งนั้น พร้อมหยัง การอู้การจา นี่ ปิยวาจา อู้หื้อเปิ้นฮักอยากหนักจักหวัง กันอู้หื้อเปิ้นจังกำเดียวก็ได้นะ เป็นตัวแทนเนอปากนะ รองรับจิตใจ อู้เลวไหลสับปรับนี่ จ้วงจาบ จ้วงจาบ หยาบคายโป้ปดหมดเท็จ โก หกหลอกลวง ล้วนแสดงถึงจิตใจต่ำทรามอำมหิต ผิดมนุษย์ ฉะนั้น นะ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แม่หลวง แม่หลวง โอ้ หลับเอาละกะ หลวง เออ เอาเปรียบกันนี่ไปหลับด้วยอะ ได้จำแนกเนอะ เปิ้นว่าได้จำแนก แย ก แยกแยะนะ ปากคนเฮานี่หลายประเภท ฟังเนอะหลวงเนอะ ไผปากประเภทไหน แต่ว่าปากอีแม่หลวงเขา ป้อหลวงเขานี่ ปากคันธะของหอมเนอะ ปากหอม ปากศีล ปากธรรมโต แต่หมู่นี้มันใจ้บ้านเฮานะ เมืองนอกบ่ทันได้หัว เช่น คนอู้นักปากพร่อย บ่ค่อยเลือกกาละเวลา สถานที่ ในรถในเฮือ ไผจะสนใจบ่สนใจ ไผจะรำคาญ หรือบ่รำคาญก็บ่หัวนะ อันนี้เปิ้นเรียกว่าปากตลาด นี่ ปากตลาดนะ แล้วก็อู้จาบ่ไพเราะเพาะพริ้ง เสแสร้งสาแหลงใจผู้อื่น ท่านผู้ฟังนะ นะ เรียกว่า ปากมีแซม ฮู้จักอะหลวง มีแซมอะ ถ้าเป็นคนมาบอกว่ามียับ มียับ เรียกว่าปากตะไคร่ นี่ ปากตะไคร่ แล้วก็บางคนชอบนินทาว่าฮ้าย ป้ายสีสิ่งตี้บ่ดีบ่งามของคนอื่น นี่ ไผปิ้นหนี้ปิ้นขาดตี้ไหนฮู้หมดอะ ดูดมูลลิชิโยเบาจัดใหญ่ นั่งปวดตัวเล่าขวัญเปิ้นน่ะ ปวดตัว โอ้ เปิ้นตัวมันลุกไปไหนอะ มันนั่งอยู่หั่นน่ะ ปวดตัวกุ่นบ่อย่างหากอะ ปวดตัวไผปิ้นหนี้ปิ้นสินไหนฮู้หมดอะ วันหนึ่งเนี่ยมันได้ เปิ้นว่าวันๆ นี่บ่ต้องทำงานหยังเลย เอาแต่ซุบซิบนินทาเล่าหน้าจาขวัญคนอื่นอย่างเดียว ไปแหย่คนนั้นแหย่คนนี้ แหย่อย่างอั้นอย่างอี้ คุณลักษณะแบบนี้ วันไหนวันใด ได้เอาไผมานินทาน่ะ สมองมันจะแตก มันปวดหัวอะ เจ็บหัว นอนบ่หลับเนอะ เรียกว่ากรรมชนิดหนึ่งนะ อันนี้นะ เป็นกรรมชนิดหนึ่งนะ บ่ใจ้ว่าคุณฉลาดหลักแหลมหยังเลย เปิ้นเรียกว่า ปากกระโถน ปุดดู ปากก๊อกหมากะหลวง นะ ปากกระโถน เพราะหยัง เพราะว่ากระโถนนั้นสำหรับอาศัยของโสโครก ของบูด ของเน่า สกปรกเนาะ นะ บางคนชอบสืบสาวยาวเรื่อง สืบสาวเล่าเรื่อง ความลี้ลับของคนอื่นเนาะ โดยตัวเองนี่บ่ได้สินจ้างรางวัลหยังเลย ก็แล้วก็นำมาประโคมข่าวเนาะ เรียกว่า เขาเรียกว่า คนปากบอนนอนซอก คนปากบอนนอนซอกนะ บางคนก็ชอบยุแหย่หื้อเขาทะเลาะวิวาทกัน บาดหมางกัน แตกความสามัคคีกัน ยุ ยุยงหื้อพ่อแม่เปิ้นผิดกันนี่นะ ยุหื้อญาติพี่น้องเปิ้น ญาติพี่น้องเปิ้น แล้วก็มิตรแก้วสหายของเปิ้น แตกกัน ผิดใจ๋กัน หมางใจ๋กัน ปั้นน้ำหื้อปิ๋นโต กำบ่มีก็แป๋งใส่ กำบ่ใหญ่ก็แป๋งหา นี่ คนอย่างนี้เปิ้นว่าแฝงด้วยความอิจฉาริษยาน่ะ นะ บ่หื้อไผดีเกินโต ปันเรื่อยๆ ปันเรื่อยๆ นะ ทำลายความสามัคคีเปิ้น หื้อเปิ้น เปิ้นว่า บ่หื้อเปิ้นได้ดิบได้ดีกว่าโต เนี่ย เลว เปิ้นว่าเลวระยำ ใช่ไหมเนี่ย เปิ้นเขียนไว้เนี่ย เลวระยำ เลวกว่าคนปากบอน คนปากเน่าปากเหม็น เนี่ยนะ เปิ้นเรียกว่าคนปากเน่าปากเหม็นเนี่ย ศรัทธาเด้อ ตางธรรมเปิ้นเรียกว่า คูถภาณี เนี่ย ส่วนว่าคนปากหอมนั้นยัง ป้อออกศรัทธา แม่ออกศรัทธานี่นะ คนปากหอมคือคนที่มีวาจาซื่อสัตย์สุจริต จริงอกจริงใจ ปากกับใจตรงกัน บ่ลี้ลับ บ่ลับลมคมใน อู้ความจริง นะ สัจจวาจา อู้หื้อเปิ้น อู้หื้อเปิ้น เปิ้นว่าหันก็ว่าหัน ฮู้ก็ว่าฮู้ นะ บ่ฮู้ก็ว่าบ่ฮู้ ดีก็ว่า เปิ้นว่าดีก็ว่าดี บ่ดีก็ว่าบ่ดี นี่เรียกว่าสัจจะ สัจจวาจา สัจจัง เว อมตา วาจา กำบ่ฮู้ นะ เปิ้นว่ากำอู้บ่หื้ออันโตษ บ่ปิ๋นโตษปิ๋นภัยแก่ตนเองและคนอื่น อันนี้เปิ้นว่า ปิ๋นวาจาของหอมอะนะ กำอู้ออกไป ก็น่าฟังน่าเจื้อถือ บ่เกิดความเสียหาย ตางธรรมเปิ้นเรียกว่าปุปผภาณี นี่ คนนั้นนี่ก็มีวาจาสุภาพไพเราะเสนาะหู นิ่มนวลเน่อ นิ่มนวล อ่อนหวาน ขานเพราะ ฟังแล้วก็ซาบซึ้งตรึงใจ ไผ ไผก็อยากจะฟัง นั่งอยู่ใกล้ๆ นะ บ่อดสุข บ่อดสูสมควร เลยคนปากหอมปากหวานนั่นว่า ตางพระเปิ้นเรียกว่ามธุภาณี นี่ มธุภาณี ดังกำว่า กำปากจ๋าหวาน เปรียงกำ เปรียงตาน กล้วยอ้อย สูนด้วยมธุ จึงเป๋นอัน อันว่าถ้อยกำสำนวน กำอู้กำจ๋าของมนุษย์คนเฮานี่ จึงเป๋นปัจจัยอันสำคัญยิ่งเน่อ ศรัทธาเน่อ สามารถจะนำความเสื่อม ความเจริญ ความวิบัติ ล่มจมมาสู่ตนเองได้ นะ ในสังคมส่วนรวม นะ ประเทศชาติ นะ ตลอดถึงมวลมนุษยชาติทั้งโลก ฉะนั้น จะหันได้ว่าทุกประเทศเปิ้นจะมีสถานทูตเป๋นประจ๋ำไว้ นะ เปื้อเป๋นปากเป๋นเสียงแตนรัฐบาลดอก นะ หื้อเข้าใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋น บ่ระแวงกั๋น ติดต่อไปทำมาค้าขายตวยกั๋น เจริญสัมพันธไมตรีเน่อ ตึงก๋านบ้านและก็ก๋านเมืองก็จะต้องใส่ใจ๊ลิ้นใจ๊ปากตังนั้นน่ะ เป๋นสำคัญน่ะหลวงเน่อ นะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ ก๋านอู้นั้นก็มีอยู่สี่อย่าง นะ หนึ่ง อู้จริง เป๋นสิ่งตี้มีประโยชน์ สอง อู้หวานสมานจิต สาม อู้ถูกกาลเทศะโอกาส สี่ อู้แล้วบ่เดือดร้อน บ่เดือดร้อนตัวเองและคนอื่น เนี่ย กำจริง คือกำตี้บ่เป๋นอันเท็จ บ่เหลวไหลนะ โอ้ นั่นๆ ลงหน่อย แหมหน่อยเดียว บ่เหลวไหลเสแสร้งเอง สามารถก่อประโยชน์แต๊จริง อ่อนหวาน คืออู้ละลื่นหูนะ อู้ม่วนหู ปิยวาจา อู้ม่วนจ๋าหวาน ฟังแล้วนี่เย็นกายสบายใจ๋เน่อหลวงเน่อ หลวงอู้ว่าหื้อพ่องว่าแน่น อู้กั๋นว่าหื้อพ่อง อู้กั๋นม่วนเน่อ อู้กับลูกกับหลานม่วนเน่อ อีกคำ มึงบ่ไหน อู้ม่วนจ๋าหวานน่ะ เนาะ บ่โหกหักหยาบคาย กำตี้ฟังแล้วเนี่ย ประทับใจ๋ เปิ้นว่าประทับใจ๋ น่าเคารพนับถือ บ่ใจ้ประเภทปากหวานก้นส้ม เอ๊ะ มันเป๋นจะใดฮะ ปากหวานก้นส้ม กำอู้แน่แต๊ บ่แน่ในใจ๋ อู้จ๋ากำใด ก็จ๋าไว้ตาน กำอู้ว่าแล้ว ใจ๋ในบ่ต๋าม อู้ฟู่งามน้ำใจ๋สวยหนา ประเภทว่า บ่ใจ้ประเภทว่าปากหวานก้นส้ม อู้ถูกกาลเทศะนะ บางอย่างบางทีก็ต้องผ่อสถานการณ์ด้วย ควรอู้หรือบ่ควรอู้ กำตี้อู้สมควร ในสถานที่สมควรหรือไม่ อย่างเปิ้นก่ำลังกิ๋นข้าวเนาะ เปิ้นก่ำลังกิ๋นข้าว โอ้ วันนี้ต๊องบ่ดีอะ ลุต๊อง ปวดตัวลุต๊องอะ ปวดตัวอะ มันไปสมควรตี้อู้ซะนั้น บ่ถูกกาลเทศะเนาะ บ่ถูกสถานที่ แต่ละกำบ่สมควรเนาะ เปิ้นก่ำลังกิ๋นข้าว มาอู้เรื่องลุต๊อง ลุต๊อง อู้ไปแล้วก็จะเสียหาย เนาะ เป๋นสิ่งตี้บ่คำนึง เป๋นสิ่งตี้ควรคำนึง อู้ไปแล้วก็ทำความ บ่ทำความเดือดร้อน เพราะว่า เพราะคนเฮานั้นเนี่ย อยู่ในสังคมเดียวกั๋นนะหลวงเอ๋ย มักจะเกิดความวิวาทบาดหมางกั๋นก็ได้ นำความเดือดร้อน มาสู่ตนเองและก็ส่วนรวมอยู่ มีอยู่บ่น้อยนะ เกยปรากฏอยู่บ่อยๆ จึงควรระมัดระวังเนาะ พิถีพิถันอย่างรอบคอบ ก่อนตี้จะอู้จะคิดหยังต่างๆ ความเดือดร้อนวุ่นวายบ่มาเกิดเนาะ ถ้าเฮามีสติในก๋านอู้ เรื่องปากเป๋นเอก เลขเป๋นโท รวมเถิงก๋านอยู่ก๋านกิ๋น เรื่องราวตึงหมด กำอู้กำจ๋าก็ดี เสมือนเหยียบเฮือสองแคมนี่ เฮือไปตังหน้าเนี่ย สาระเฮืออยู่ในน้ำเนาะ เฮาย่ำสองปางเฮือนั่นน่ะ ปางเฮือน่ะ ย่ำสองฮิมเฮือน่ะ เฮือน่ะ คันเฮา ยก สมมุติน่ะ ยกตี๋นขวา ปูดโตซ้ายก็จะหนักนี่ มันก็จะจุ่มอะ พอยกข้างใดข้างหนึ่งมาเนี่ย เฮือก็จะหลุ่ม เฮือก็จะจุ่มนี่ ปากเป๋นประตู๋ เป๋นหนตางนะ ไปนรกอบายก็ได้ ไปเมืองสวรรค์จั้นพรหมก็ได้ ไปติดคอกติดตารางก็ได้ หรือว่าไปเพิ่มพูนบารมี ไปเพิ่มพูน เพิ่มบุญบารมี หื้อมีโจควาสนาก็ได้นะ ฉะนั้นบรรดาสาธุชนต้านผู้ฟังตังหลาย วิญญูชนตังหลาย พึงอู้ดี กึ๊ดดี ทำดี ปรารถนาดี ซึ่งกั๋นและกั๋นเนาะ ความสุขสันต์หรรษา ความสุขสวัสดีก็จะบังเกิดในโลกของเฮาอย่างบ่ต้องสงสัย สมดังเตสนามาในพุทธภาษิตตี้ลิขิตไว้เบื้องต้นว่า โมกโข กัลยาณิยา สาธุ พึงเปล่งวาจางาม ไม่พึงเปล่งวาจาชั่ว เนี่ย ก๋านเปล่งวาจางามประโยชน์ หื้อสำเร็จดังนี้นะ สมดังตุ๊ลุงได้เตสนาธรรมมาก็ปอสมควรแก่กาลเวลาเนาะ ก็จะขอสมมุติยุติลงในธรรมเตสนาเรื่องโอฏฐภัย ปากนั้นสำคัญฉะไหน ไว้วัน ณ โอกาสในวันนี้นะ แสดงพระธรรมเทศนามาก็ปอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลงปลงไว้เปียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 โธ่ ธรรมมาจ่วย ละฆังจ่วย ศรัทธา ปอดีปี้น้องตังหลายปิ้งเปิ้นมา เปิ้นมาสระเกล้าดำหัวหลวงป้อ เปิ้นก็สวดมนต์อยู่เนาะ ตุ๊ลุงก็ไปต้อนฮับเปิ้นนะ ก็ลุงไปละนะ ก็ขออภัยตวยนะ ตี้ได้มี ไปต้อนฮับเปิ้นเนาะ อยู่ก็บ่ดี ก็ขออภัยกับศรัทธาญาติโยมตวย ก็เลยเอาเทปมาใส่ให้หน่อยหนึ่งนะ ปี้น้องตังองค์ขะหลงในเมืองนี่หาได้ยินเจ้านี่แล้วอ๋อเนาะ วันพูกเจ้านี่ก็แถมเรื่องหนึ่งเด้อ ศรัทธา วันพูกเจ้านี่ก็จะเอามรดกธรรมนะ มาเตสนาธรรม ประคับประคองไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในรายการตอนเจ๊าก็สัพเพเหระปะกิณณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้งไปนะ เป๋นกู้เป๋นกีมกั๋นในยามเจ๊า ยามค่ำยามคืนเนาะ ถ้าว่าเจ๊าก็บ่เจ๊าเนาะ ตี 1 ตี 2 ก็ลุกมาเปิดเพลงหื้อศรัทธาได้ฟังแล้ ว ตี 3 ก็เข้ารายการเนาะ เข้ารายการก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับคนตี้เปิ้นนอนบ่หลับ หรือว่าเปิ้นตื่นมาจับเอกอะ เมื่อยามเจ๊านะ เมื่อยามคืนนี่นะ แล้วก็เอาน้ำเอาธรรมมาเตสนาไป แก้ง่อมแก้เหงากั๋นไป ศรัทธา ปี๋ใหม่แล้วใหม่เนาะ มันจะง่อมไปนะเนาะ วันนี้ก็มาตกมาแตนเปิ้นแหมกำเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แล้ววันพูกนี้ก็เป๋นวันจันทร์ ก็ตังอาจารย์ต้านพระครูปลัดณัฐพงศ์ก็กับน้องไนท์ก็จะมาเข้ารายการกั๋นไปเนาะ เอาเปิ้นอยู่ก็เฮาแตน ถ้าเฮาบ่แตน เอาเปิ้นอยู่ เออ บ่ใจ้กา ถ้าเฮาบ่อยู่ก็เปิ้นแตน ถ้าเปิ้นอยู่ก็เฮาแตนนี่กาเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เป๋นกู้เป๋นกีมกั๋นไป วันนี้ก็เป๋นวันตี้ 17 ศรัทธาญาติโยมตังหลายนะ งานก๋านกุศลก็หลายตี้หลายตาง ศรัทธาญาติโยม แล้วก็งานสุมาคารวะ ตังคณะสงฆ์และคณะเฮือนสีขาวเฮานี่ก็จะบ่ลืมเนาะ วันตี้ 24 นะ 24 ก็ไปปบไปปะกั๋นเนาะ สุมาคารวะครูบาอาจารย์พระมหาเถระนะ พระเจ้าหน้าตี้ตี้เปิ้นลิงก์สัญญาณก็ดีนะ แล้วก็ ผอ. แต่ละคืน แล้วก็ตังคณะพระสงฆ์ตี้เปิ้นออกรายการนะ เปิ้นก็จะไปปะไปโฮมกั๋นตี้ม่อนพระศรีสองเมืองดอยนางแก้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ถ้าว่าไผบ่ไปก็บ่เป๋นหยัง ก็อยู่บ้านอยู่จองฟังกั๋นไป นะ ฟังน้ำฟังธรรมเปิ้น ฟังงานรายการถ่ายทอดไปตังวัดฝายหิน เปิ้นก็จะไปถ่ายทอดเสียงกั๋นเนาะ ตี้ดอยนางแก้วนะ ก็ถือว่าเป๋นก๋านกระตุ้นก๋านทำบุญ ศรัทธาญาติโยมกั๋น ถ้ามีก๋านมีงานอิ้มเปิ้นไปกั๋นเนาะ เป๋นก๋านกระตุ้นก๋านทำบุญ ก่อนนี้เฮาก็กิ๋นก็ตานในบ้านไผบ้านมัน ก็ทำให้มันเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ บ่ใจ้ว่าวัดเฮาบ่ไหว้นะ พระเจ้าวัดโตบ่ไหว้ บ่ไหว้พระเจ้าวัดเปิ้นนี่บ่ใจ้นะ ก็คือหมายความว่าเปลี่ยนสถานตี้เนาะ หมายความว่าเฮาเป๋นครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ก็คือเฮาฟังน้ำฟังธรรมกั๋นนี่กานะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฟังน้ำฟังธรรมกั๋น แต่เจ๊าก็ขออนุโมทนากับปี้น้องศรัทธา หลายบ้านหลายจองเหมือนกั๋นเนาะ ปี้น้องตังบ้านถวาย บ้านปงนะ มาวัดตุ่นแก้วอยู่ด้วยนะ เปิ้นก็มา เปิ้นมาสะเกล้าดำหัวตี้วัดพระธาตุดอยน้อยเนาะ รายจื้อพูกเจ๊าเนาะ จะอ่านหื้อฟังนะ ก็มีอยู่หลายซองอยู่เนาะ ก็ขออนุโมทนา อันเนี้ยมันเป๋นอานิสงส์ในก๋านเฮาออกรายการ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุลุงก็บ่ใจ้ว่ามีเล่ห์ไล่หยังสักอย่าง เปิ้นตานก็ตาม บ่ตานก็ตาม ตุลุงก็ออกไปอั้นน่ะนะ ตามนโยบายของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เอานั่งจัดรายการ ตุลุงเปิ้นฟังกั๋นนะ เปิ้นฟังกั๋น เปิ้นหันใจ๋ เปิ้นก็ฮอมอินเทอร์เน็ต เจ๊าก็ฮอมได้หลายซองอยู่ วันพูกเจ๊าก็จะอ่านนะ ปี้น้องบ้านถวายเนาะ โอ้ เปิ้นเอาวีมาตานจันหมอเฮา เอาขันเนี่ยมาปลด โอ้ เปิ้นแป๋งคนเดียวอ่ะ อีแม่เขาน่ะ โอ้ เข้าท่านะ แป๋งขัน แป๋งหยัง แป๋งวี แป๋งหยังคนเดียว งาม เป๋นบ้านหัตถกรรม หัตถกรรมเนาะ ศรัทธาเนาะ เอาละบ่ ตอนนี้ตุลุงจะหยอบยั้งหื้อก่อนเนาะ ตุลุงจะหยอบยั้งหื้อก่อน ก็เดี๋ยวก็จะได้เข้าสู่ข่าว จากกรมประชาสัมพันธ์ ตังองค์คาหลวงนี่เฮาก็จะได้ฟังอันสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนาะ ธรรมกัณฑ์แรกของพระพุทธเจ้า เปิ้นเตสนาธรรมกัณฑ์แรก มีคนฟังธรรมห้าคน ฟังจบแล้วมีคนฮู้คนเดียว อัญญาโกณฑัญญะนะ ช่วงตี้สองก็จะมา อู้มาจ๋ากั๋นแหมเนาะ เฮาก็จะเอานิทานธรรมมาเล่าพร้อมสังพอง แล้วก็ประกาศข่าวสารงานบุญ สายตี้สุดนั้นก็เฮาก็จะเปิดสายเนาะ อ้าว หยอบยั้งก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ เจริญปอ